السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Syin ayetma ad yili umeslay-iw d yid-nwen s yiwet n lfaǧiɛa من الفواجع، أو فاجعتان من الفواجع، حادثتان من الحوادث، yellan ayetma نأسف لما آلت إليه الأمة الإسلامية، ولما آل إليه المجتمع الإسلامي. Wid ayetma ad nettru idammen, ad nettru idammen, mi ara neɛlem lḥala ɣer wacu i newweḍ, nekni s yimselmen. Lfaǧiɛtayen-agi ayetma yellan, rubbama isla zi-s umeẓyan umeqqran. Lḥadita u lfaǧiɛa lula yellan teḍra da ɣur-neɣ dagi Bgayet, وهي فتاة في سن الزهور، 21 sna deg leɛmer-is. Yellan teǧǧa-d aqcic, ليس ولدها الشرعي، من غير الشرعي. Mačči akken i d-icerreɛ Rebbi, akken i d-icerreɛ Nnbi. Ur nhedder ayetma ظاهرة التحرش بالنساء، ur nhedder ɣef ظاهرة الاختلاط. A wacu i yettawi? Yettawi anagar wayen i iḥerrem Rebbi, وتلك خطوات الشيطان. Nhedder ɣef wakka annect-a ayetma, ولكن أبشع من ذلك أن تكون جريمة تلو جريمة، أن تكون كبيرة تلو كبيرة. Wis yat snat-ayi ihder fell-asent Rebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim, irna ijmeɛ-itent, isdukkel-itent akken i snin. Irna iqren-itent Rebbi lɛalamin, waḥi أعظم ذنب deg lqaɛa, وهو الشرك بالله. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا. Anagar winna i iketben ɣur Rebbi, Rebbi lɛalamin ad s-d-ildi tiwwura n ttuba. 21 sna deg leɛmer-is tessaweḍ teǧǧa-d mmi-s biɣayri ccerɛ, yeɛni mačči d mmi-s n ccreɛ. Walakin tessaweḍ ayetma tebɣa ad t-id-tɣeḍ. Ufan-t ayetma zdaxel n tcekkart n leknis, la poubelle. Terra zdaxel n tcekkart n leknis, tbelleɛ fell-as, terri-t ar leknis, لولا لطف الله عز وجل على هذا الولد. Annu isexxer-d Rebbi lɛalamin d ssebba yiwen wergaz, inna-yak iɛedda-d deg ssinna mṣafiyin, iɛedda-d deg leknis isla uṣṣu n lbibi. Asmi iḥuf ildi tacekkart n leknis, yufa d ṣṣeḥ d lbibi, ittaṣel mubacaratan s l'amn, usan-d ɛeddan wit atan ila ḥedd l'amn deg laklinika-ya n Targa Uzemmur. Beɛd ttaḥqiqat إلى آخره، lqiṣṣa meɛrufa, lakin mačči d wayi i d ccahed n umeslay. Ifka-yas wul-is annu ad tɣeḍ win ur nesɛi ara ddenb. Tayi الظاهرة الأولى ara nehder fell-as. الظاهرة الثانية، الفاجعة الثانية، أنه اقترن السنة كذلك أستاذة deg Batna, أستاذة في متوسطة بالسهام، issaweḍ أحد التلاميذ ines طعنها بخنجر. Iwet-d s lmus-a, zdeffir weɛrur-is, ikcem ayetma lmus-nni 17 santim. Temtem, wwin-tt l'hôpital. وبحمد الله بعد عملية جراحية ناجحة، attan, lḥemdulillah, yeɛni tenjeḥ, ncallah ad s-d-iceyyeɛ Rebbi ccfa. Walakin ayetma, d acu i ɣ-issawḍen wakka cta? وكذلك ولاية بومرداس، ayetma, تلميذ اعتدى بالضرب على مشرف التربية. Anda i nteddu? Anda i nteddu, ccabab-nneɣ, ccabat-nneɣ, ccabat-nneɣ d ccabab-nneɣ? Fa ayetma akka, annect-ayi iwwi-d ad neɛlem annu amr xaṭir. Liannu ulac lmarḥala i yuɛren deg lɛebd annect n marḥalat lfutuwa. Marḥalat ccabab i d-ittilin 15 sna armi d 40 sna. D lmarḥala-yi ayetma i yuɛren, الأخطر على الإنسان. Ilaq lɛebd ad iḥader dderya-s mliḥ, لأنه سن المراهقة. Mbeɛd ayetma ad nettɛib, wa nhedder f zzman-nneɣ, annu ɣas neqqar d zzman-nneɣ i ittwaɣ, zzman-nneɣ i ibeddel, mačči d zzman i ibeddlen, mačči d zzman-nneɣ i yettwaɣen, d nekkni i yettwaɣen. Akken i d-iqqar ccaɛir: "نعيب زماننا"، azuḥ kan akka ad naf ssebba deg lweqt. "نعيب زماننا وما العيب إلا فينا. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا. وقد نهجو الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لهجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. D nekkni i yettwaɣen. Asmi i nebɛed f ccreɛ Rebbi, asmi i nebɛed f ubrid Rebbi, imiren i nettwaɣ. Walakin lejdud-nneɣ ay ayetma, asmi i ṭṭfen deg ubrid Rebbi, ɣas wakken ur qran ara, ɣas wakken ur ssawḍen ara akken qran, ur kcimen ara balak l'école aṣlan, walakin lḥerma-nni ay ayetma, wellah ma yezmer ad sen-tt-id-ikkes yiwen, ad sen-d-ikkes wala azuḥ akka. Lejdud-nneɣ akka ayetma, akka i llan. Ma nebɣa tajaddit n ṣṣeḥ, tayi i d tajaddit n ṣṣeḥ. Lḥerma d nnif d tirugza, wellah ma yezmer ad n-iɛeddi yiwen. Zik nekkni ay ayetma seḥfaḍen-aɣ imawlan-nneɣ, bac akken ad neɛlem ayetma d acu i ɣ-issawḍen, annu lasatida d lmuɛallimin. Akken i sen-ifka Rebbi lɛalamin ccan, ɛla-sen ccan, yefka-yasen Rebbi lɛalamin lqima, yefka-yasen azal, معلم الناس الخير. Lmalaykat, d lḥayawanat, d lḥut deg lebḥer, ليترحمون وليستغفرون على معلم الناس الخير. Win i yesseḥfaḍen i lɛibad lxir. Ccix-ik a gma, win i k-isḥefḍen lḥerf, ḥerf, win i k-isḥefḍen lḥerf, isɛa lfeḍl fell-ak meqqer. Ur d-nekkir ara kan ayetma akka nessen, neḥfeḍ. La cak annu nekcem merra, i wakken ad nɣer, i wakken ad neqra, i wakken ad nessen tamusni. Lɛilm-ayi, yefka-yas Rebbi azal-is. Win ara k-isḥefḍen lḥerf, yiwen n lḥerf, isɛa lfeḍl fell-ak, d ccix-ik, d lmuɛallim-inek, ilaq ad t-tqadreḍ, ilaq ad t-tɛelseḍ f uqerruy-ik. Nnabi عليه الصلاة والسلام, d ccerɛ-nneɣ i d-yennan akka: "ليس منا من لم يجل كبيرنا ولم يرحم صغيرنا ولا يعرف قدر عالمنا." Nek mačči zik win ur ifkan ara leqder i umeqqran. D ameqqran fell-ak, mi ara d-ihedder did-k, sṭer-nnek ar lqaɛa. Win yellan d ameẓyan kadalik fell-ak, qader-it, ṛeḥm-it. Win i k-isḥefḍen, win i k-isɛelmen, win i k-isqran, qader-it. Fa ay ayetma, nekkni ay ayetma, necfa-d imawlan-nneɣ zik. Wikni i d-icfan kadalik, wikni i llan meqqrit fell-aneɣ. Mi ara truḥeḍ ar lǧameɛ, ad k-yini ccix-ik, ha. Wa ad yernu ad ihder i ccix-is, ad s-yini ma yella ixdem kra, d ccix i d baba-s. Ur yi-d-hedder ara, wet-it din. Ceyyɛeɣ-ak-t-id mačči kan ad t-id-tesseqraḍ. Ceyyɛeɣ-ak-t-id i wakken ad t-id-tṛebbiḍ. Fkiɣ-ak-t-id mačči kan i wakken ad t-id-tesseqraḍ, i wakken ad t-id-tṛebbiḍ. Atan din d mmi-k. Ixdem kra, atan din. Tura ay ayetma, d acu i yettaǧǧan kra n talamid, lwacul akka balak ur ttqadaren ara lasatida-nsen? Llan kra d imawlan. Asmi ara d-iwala mmi-k tettɛeyyiḍeḍ f ccix-ik zdat-s, tsubbeḍ-t, tregmeḍ-t, tḥeqreḍ-t, la cekk annu mmi-k d ccix d lqudwa-ines. Ccix d l'exemple, d lqudwa-ines. Mi ara d-ittwali ccix-is ur s-tesɛiḍ ara leqder, ula d netta ur t-ittqadar ara. Walakin mi ara s-tiniḍ a mmi, ala, wayi d ccix-ik. Wayi d ccix-ik. Mahma kan ayen i yellan ixdem, لربما balak llan فئة من الأساتذة المعلمين balak يتعدون الحدود, llant إجراءات قانونية a gma. Llant إجراءات قانونية, ur d-neqqar ara akken الأساتذة والمعلمين يعني معصومون, llant إجراءات قانونية. وروح بالتي هي أحسن وسقسي وحوس ad tfehmeḍ d acu i yellan. Walakin mahma kan, ccix-ik d ccix-ik. Ilaq ayetma ad neẓẓu akka annect-a, lɛeqliya-yi, lmefhum-ayi deg dderya-nneɣ. Ilaq ad nṛebbi-ten akka, bac ad ɛelmen d acu i swan lecyux-nsen. ثم إن المعلم والطبيب، كما قال الشاعر: إن المعلم والطبيب إن لم يكرما لم ينصحا، فإن لم تكرم المعلم صرت جاهلا، وإن لم تكرم الطبيب بقيت مريضا. Labudda llant fi'at deg lmujtamaɛ-nneɣ ilaq ad nessiɛziz-iten, ilaq ad s-nexdem ccan. Fa ma yella d ccix, ur t-tkerrmeḍ ara, ur s-tefkiḍ ara leqder-is, ur s-teqqimeḍ ara ccan-is, ur d-isseqray ara dderya-inek akken i d-yuwi lḥal ad isseqray, nnic ur t-tessexdimeḍ ara lqima. U ma yella d ṭṭbib, kadalik, ur s-texdimeḍ ara ccan, yeɛni wikni i llan kull sɛan lkafa'at merra. Kull lmajalat, kull lkafa'at. Ma yella ur s-texdimeḍ ara ccan, umbeɛd ur k-idawa ara, ur k-ixeddem ara ttawil, teqqimeḍ thelkeḍ, nefs ccay. Fa a yetma lqatl, lebɛed nehḍer f ǧurm lqatl, أمر عظيم لا يستهان به. Mačči d lḥaǧa a yetma d astehzi. U Ṛebbi a yetma yenna-d: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون. Iqarun a yetma, issenṭeṭ lqatl, جريمة القتل مع جريمة الشرك. Tumma yenna-d a yetma Ṛebbi lɛalamin, win ara issawṭen ad ittǧerreɛ i wakken ad issazzel idammen n gma-s, neɣ يزهق الروح بغير حق، ومن يقتل مؤمنا. Tayi a yetma d lɛaqida ilaq ad nettwaṛebba fell-as. لأنه a yetma أسباب الجرائم عديدة. Wa llant fell-as a yetma دراسات جامعية وأكاديمية، وكل العالم llant fell-as دراسات وفيها بحوث وألفت فيه مؤلفات ودبجت فيه مقالات. Fkan-d عدة الأسباب، من بينها لربما كان مرض نفسي سبب من الأسباب الجرائم، أو حالات اجتماعية، البؤس والفقر إلى غير ذلك، أو الكراهية والحقد وإلى غير ذلك من الأسباب i fkan. رغم ذلك تبقى أسباب ثانوية، هي أسباب ولكن تبقى ɣef قيمة أسباب ثانوية. ولكن السبب الرئيسي، nekkni s yimselmen neɛteqd zis أن السبب الرئيسي هو نقص الوازع الديني. نقص الوازع الديني، ضعف الإيمان في النفوس، عدم مراقبة الله عز وجل. Lmumen yettamnen Ṛebbi, yeɛlem annu ma kanc ta win ara yetɛeddin f nnefsiya n yimeslem, d acu ɣa yetɛedda, wellah ma yezmer ad ineɣ tizit. Wellah ma yezmer ad ineɣ tizit, li'annu yettaggad. Yettaggad Ṛebbi. Ṛebbi ɛziz deg wul-is, meqqrit. Fa yenna-d Ṛebbi: ومن يقتل مؤمنا متعمدا، cuf a yetma, فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wellah a yetma, ma d lḥaǧa i llan hayyi. Acu d lḥaǧa i llan meẓẓi, a yetma? أحد الصحابة رضوان الله عليهم وهو جابر في أحد الغزوات اتبع yiwen d lmucrik i wakken ad t-ineɣ. I wakken ad t-ineɣ, mucrik. Asmi i d-ilḥeq ɣur-s i wakken ad t-ineɣ, iched. Yenna-yas: أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله, walakin iɣɣa-t. Asmi d-ilḥeq ɣur Nnbi, iḥka-yas, yenna-yas: أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ Yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas, yenna-tt-id d lxuf kan i wakken ur t-nuɣeɣ ara. Ur s-ifki ara lɛuder. ومع ذلك, ittɛiwid-as-d Nnbi: أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ Yenna-yak uṣḥabi-nni, yenna-yak: Wellah ma d ttmenniɣ, a lukan mačči d imeslem i lliɣ, a lukan ɛawdeɣ kecmeɣ d lislam min jadid. Li'annu iwala d acu i nexdem. Yenna-yak: Ddunit-agi ur teswa ara ɣur Ṛebbi, لأهون عند الله من قتل رجل مسلم. Ad tessawṭeḍ ad tessazzleḍ idammen n gma-k. Idammen بعد الأذى. أستغفر الله وأتوب إليه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إذا nesɛa a yetma جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد قرية أبينو بلدية تيمزريد، والله لا يضيع أجر المحسنين. إذا a yetma نقل الفاجعة الثانية، وهو بعد محاولة قتل lǧanin-ayi i llan ur yesɛa la ddenb. ثم إن الإنسان والله ليسأل عنه يوم القيامة. Win ara yenɣen yiwen deg ddunit, wellah, ad s-d-yas yawm lqiyama, ad d-iẓuɣer did-s, wa s-yini: Ya Ṛebbi, سله لم قتلني، سله لم قتلني. Iwacu i yi-iɣɣa? Seqsi-t iwacu i yi-iɣɣa. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Deg lǧahiliya, a yetma, wellah ma ssawṭen ayen i nessawṭ nekkni tura deg lweqt-agi deg lǧurm. Wayaki i d-ittaǧǧan dderya, wayaki i d-ittaǧǧan dderya bla ubrid Ṛebbi. Deg lǧahiliya, a yetma, ur xdimen ara ayen i nexdem. الإحصائيات a yetma, الإحصائيات i d-ttafken annu dderya-yi i d-ttaǧǧan lɛibad بغير زواج، عدد لا يعد ولا يحصى. Deg lǧahiliya, a yetma, ur xdimen ara lǧurm-ayi. Deg lǧahiliya, ur xdimen ara, ur ssawṭen ara ɣer lḥedd-agi. ثم a yetma, mi ara nedres أسباب, nenna-d العري، الفسق، الاختلاط بين الشباب والشابات. Ilemẓi, mi ara d-ikker, mi ara d-ildi allen-is, i wakken ad itɛellem deg الابتدائي, deg المتوسطة, deg الثانوية, armi d الجامعة, ɣas mi ara d-ildi allen-is, netta d الاختلاط. سبب من أسباب التحرش i d-nniɣ deg dders iɛeddan. Tumma ay aytma, اللقاءات المشحونة، مشحونة بالشهوات. Ma yella ilemẓi neɣ tilemẓit ur teslik ara deg CEM neɣ deg lycée, ma yella teslek deg lǧamiɛa, s ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ma yella teslek deg lǧamiɛa, s ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ayen i d-iḍerrun ay aytma deg lǧamiɛat, mačči d yiwen ara d-iffer. Ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Win yebɣan ad iwet, ad iwet ṭṭella akka, neɣ ad iseqsi wayek i yeqqaren deg lǧamiɛat, ad s-d-ifk lexber. D acu i d-yettilin deg lḥaram lǧamiɛi من المعانقات والقبلات, d ṛebbaɛ waḥid sbuzzutin ay aytma, d ayen wiyek-nni ur ttsetḥin la deg Ṛebbi, ur ttsetḥin la deg lecyux-nsen, ur ttsetḥin la deg ṭṭalaba. D lɛib ɛinani. U lḥaya-ayi ay aytma, i d-inna fell-as Nnbi: إن لم تستحي فاصنع ما شئت. Yeɛni, lɛebd i yellan yekkes Ṛebbi fell-as leḥya, ad ixdem d ayen ur iqebbel leɛqel. Tumma ay aytma, nniɣ-d lliqaat-ayi المشحونة بالشهوات. اللقاءات المشحونة بالشهوات. Ma yella ffɣent bxir ɛla xir, s ṛṛeḥma n Ṛebbi. لأنه ay aytma، المستنقعات، عندما توجد المستنقعات فلا نشتكي ولا نتباكى من عضة البعوض المؤلمة. Asmi ara d-qwun iɣeẓrawen, d ayen i yettfuḥen, d ayen i iɛefnen, ur ncektayet ara ay aytma mi ara nesɛu lmuckil teqwa tizit. Di wara ad ncektay, ad ncektay annuɣ teqwa tizit. لأنه tizit-ayi teqwa s ssebba n lfuḥ-ayi d iɣeẓrawen-ayi d lmustanqaɛat-ayi. D acu i d lḥel? الحل هو تجفيف المستنقعات. تجفيف المستنقعات وليس قتل البعوض. Asmi ara ad nethenna deg iɣeẓrawen, ad s-nɛelli ttawil, imiren ur ɣ-d-tetteffeɣ ara tizit-ayi. نفس الشيء. نفس الشيء بالنسبة لهذا الجرم، وبالنسبة لهذه الفاحشة، فاحشة الزنا والعياذ بالله. لما نجفف تلك المستنقعات، wa ad nemsiparit, akken i d-inna Ṛebbi d Nnbi, yir d ccabab d ccabat, kul yiwen ad iles deg leqraya-ines, wa ad nefk asbab, wa nexdem-itent, wa nṭebbeq-itent, iwakken ad nekkes ḍḍahira-yi, imiren tujaffaf wa yuqtal, wa tuqtal هذه الظاهرة. Idan ay aytma, nebɣa ad newɛi ccabab-nneɣ. Nebɣa ad newɛi ccabbat-nneɣ. Annu ilaq ad iḥader yiwen iman-is, lḥaǧa ara ad iḥader yiwen iman-is wa مخافة الله عز وجل. مخافة الله عز وجل, ad igged yiwen Ṛebbi. Ma yella iwegged yiwen Ṛebbi, iwegged yiwen Ṛebbi, ayen i yeɛnan merra ddaw-as, ad s-d-yac kullec ishel. Kullec hayyin. Kullec hayyin. Anda ara d-ittuci ẓẓerb, anda ara d-iɛeddi ad yaf tilisa i iḥrem Ṛebbi ur t-ittɣarra berra. Liannu iɛlem iḥrem-it Ṛebbi, u Ṛebbi ittwali-t-id, u Ṛebbi iṭṭalay-it-id. Liannu iɛla s tilisa, iɛla s ẓẓerb. Mi ara d-nettwaṛebba akka-yi, ad nesɛu ay aytma mujtamaɛ ṣaliḥ. Tumma ay aytma, nniɣ-d akka annect-a yellan ɛiddat lasbab. Mačči deg 2 dqayeq neɣ 3 dqayeq anda ara d-beyneɣ lasbab-ayi, larubbama, in ca Allah tabaraka wa taɛala, deg dders i d-iteddun, ma yeḥya-yaɣ Ṛebbi, نتطرق إلى بعض الأسباب i d-ittawin, yeɛni, lǧurm-ayi, tumma ad d-nefk lḥel, min lḥulul i yellan abṣaṭ ciy, ifka-yaɣ-t-id Ṛebbi deg Lqur'an. حلول موجودة. قانون الله، lqanun illa, d lqanun n Ṛebbi i ɣ-d-iǧɛel Ṛebbi deg lqaɛa-yi, وهو الدستور الأول، ddustur amezwaru, وهو القرآن الكريم. Yellan icerreɛ-d Ṛebbi zi-s kra n leqwanen, ma yella nedda zi-s ad nseggem iman-nneɣ. Idan ay aytma, ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, in ca Allah. Wa d-ihdu Ṛebbi ccabab-nneɣ, wa d-ihdu Ṛebbi ccabat-nneɣ, ad ten-d-irr Ṛebbi ɣer ubrid n ṣṣwab, ad sen-isekcem Ṛebbi lxuf deg ulawen-nsen, wa ɣ-d-iḥyu Ṛebbi, wa ɣ-d-irr Ṛebbi ɣer ubrid-is. أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.